Kali la ladak. Ladak ke hako pen nepei si dukan dobom. To chinilo, nepei dobomlo, ladak pen next ne dodunlo. Ne next do thang alam avele, non pikam si la-an alam padore. Non be, to, non la pan pe det pusi nanglitum aning chipo ding to la-an chipan chet bulan me dalam lo bo. Hala pan dam chet pusi penelo bo. Hala pan pe chet pusi nanglitum penelo bo, netum la-an chipan chet alam avelo bo ke. Ke latum, alanglitum, hala patta nangpaklang ateng ko. Bangji ke non bang hong ik den alom. La patta nangpaklang ateng tangte dak anta la patta longle lang pusi pu, nangli longle abang aphrang dukan abang ke hala pu. Patta longle hala pu sitame nelitum ke hako pen si dak do bang patta klem det, labang netum chininelo ne, labang. Kali la tovar, aphrang tovar along. Netum si non ni chitu tu po alam lo. Ningkan isi la tovar bonai si netum dukan chipri dak lo, netum dodun longle det lo. Aphrang kodak lo nanglitum dukan kedo ke? Dak amat si dolo. Dukan, dukan. Dak amat si dolo. Adak bang chinine, anta me a photo hai do. A photo hai nangpaklangji, non ni bong lang bomlo. Dak nanglitum longle alo ke ajat ave bo nangli long man doma? Non mat, chini doma. Dak nanglitum alongle thang po. Mata avela, sitame netum si dobom po, netum si dobomlo po. Approve pilo, kedokok kejoi ke ladak alongle netum si dobomlo. Rat si thek prong de ladak ke. Dak nanglipei si kedo po, nanglipei me nangthan-ik ji ma, ma la aphrang kedo ke dak, aphrang ke. Nelipei non chivoichuilo, nelipei men Bimala Tissopi pu. Oh, non nanglimen abang ke? Nelimen ke Navinita Katharpi. Netum cheseng sepin pen si ladak nelitum adukan dolo. Anke lake bhoktitom atum ke amahang ta thekthe pin nang. Laso ahut pen si nelipei ladak dukan dolo. Lasi 1997 ne 98 pen si ladak dukan dolo de. Lapen nelitum alongle hala paklang-ik tha la Jangphong arong apar chet anjo. Nelitum alongle. Anke la-an pen nelitum aphan Arnam amen pen kaita nai lason vangpak, vangpak verlo. Hodai ta vangpak verlo. Nelitum adha ke alangtum aphan pidetlo Arnam amen pen. Alangtum ahima do, non ta bandori do, hima do, nelitum kap ke non ta. Anke achuning anta nelitum dukan dolang. Lapen nelipei si hodai ta dukan dobom. Lapen nelipei achuning February chiklo kidney failure pen amat, duita kidney failure pen amat nelitum Dimapur along keso chelang pen amat laso ahut ta adukan dolang. Amat la tovar kabonai, PWD tovar kabonai atum laso ahut adukan ta pasur pon plang mat pondetlo. Nelitum thang objection ta ave, majok aphan ta nelitum koike. Sitame non nelitum, nelipei thilo pen ningkan isi aphi si nelitum ladak dukan chikimji pu alam lo. Ningkan isi plengple tik ke nelitum dukan chikim longle pu alam dokoklo. Lapen nelitum la dukan ningkan isi kepleng. February 15 si nelipei kethi ningkan isi kepleng lang. Ladak pen plengdet pen nelitum dak dukan nangcheparjap phitlo. Nelitum majok aphan ta pasiksak si ladak. Nelitum hima si non ta chikimlo. Lapen nelitum bhoktitom atum aphan ta nelitum kelang selet pu ave, ajat pu ave. Athema Arnam prekjam, alangtum ta dhormo lo, nelitum ta neli dhormo lo. Nelitum bang aphan ta pasiksak si. Chok tangte nangli kipu ladak nanglitum alongle pu lasi. La bhoktitom trust atum dak longle alanglitum Myadi patta lo nangchepaklang lasi nanglitum ta Myadi patta. Kali nelitum ke Myadi ave, ahokpet alam lo. Ahok alam lo nelitum ke Myadi ave, sitame nelitum ke bhoktitom trust atum ave angko pen. Ladak office la irrigation office department alongle lahe. Irrigation office department alongle, sitame alangtum nelitum si first dokhol lo ladak. Nelitum first dokhol lo, ladak si alangtum dokhol lo. Nelitum thang alam ave, dorapet nang, choklem rapet nang, chorapet nang, nelitum alangtum aphan ajat ta keheno pupe. Sitame nelitum non ta nanglitum theklongji, nelitum alangtum ahima si parte. Alangtum vangpak, alangtum vangpo, bang 20, bang 30 vangpo. Nelitum ke non ason korte bahai ni charjap dun chompo, chipudunpo. Nelitum ke hai un-e rat along ke ahokpet alam lake. Lasi nelitum aphan nanglang plot pen la-an nangvi nangne, nelitum alangtum aphan pasiksak se. Pasiksak se. Ako netum aphan nangpasiksak nangne. Ahok alam lo. Social media post nangkoklo. Netum ke neko, netum ke bang yok si bang 30, bang 40. Ke non abang ke alangtum ke laso alongle abang ke Myadi patta alongle arlo si nangli hem kechikim dokoklo lasi laso alam ki dokholdar first. Kali dokhol pu sitame non abang ke Myadi patta along si doikoklo pu alam he lasi. Nanglitum lam kedokok pusi non abang ke, aphrang ke dolo sitame non abang nangpek thekthelo pusi pu lasi. Nanglitum nangpek thekthe pu along nangli kopilo puji ke? Nelitum aphan pek thekthe mane alangtum aphan ta nelitum si first dokholdar lake. Myadi patta dokok tahai, ahok alam lo lake. Myadi patta ke aphi ta ulai me. Sitame nelitum si first dokholdar ladak ke. Ke nanglitum pi pulo patta selamledet ke hala? Patta selamledet alam abang ke hedi nelitum ta nejakong avedet apotlo. Nejakong do asonte nelitum ta patta selam-etpo. Abang ke arleng kethe pensi kacherap kedo saide nelitum ke jo non ason dukan so chokim chokpo, dukan chodo chokpo, nelitum ke thekthedetlo. Un-edetlo, ejakong si avedetlo. Nangli longle dak ko-an do, adang do? Adang mane la chiri avelo, achiri pu ta avelo, ajat ta avelo lake, lake ingpei chenlo. La-an avelo. Ada PWD alongle alongsi dukan kechikim pu jan ma nangke? La non ke laso nangnaklo, PWD alongle alongsi chikim nangnaklo jo. Sita non abangke lake Bhakti Tom Trust atum alongle along pen nangdi dukan ahem kekim abangke. Laso patta andar si dokoklo. Patta andar si non abangke patta dokok. Andar do setame nelitumsi dokholdar paphrang de, lake nelitumsi dokhol paphrang, lasi nelitumsi ladak ke a-right do nangji ma pu. Alam abangke nelitum, alangtum ke ahima ta dolo ke. Ahoklo alangtum patta do tahai setame ahima do ke alangtum hala ke. Ahima do laplo ke nelitum pasik saksi ke alangtum te ha. Pillar dak plok jokpo, apoi dolo ke. Ave, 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 ave. Hako pen ta. Jongsi na, nelitum ke ladak ke hedi na, neli potem ke 1975 pen kevang atumlo. Halaso ahut pen kevang atumlo, nelitum ke rong isi ta nelitum aphan nangchini, ladak ko-an bosor si nelitum dukan chubilo ma, chubibelo ma, lake rat ta sop ta nangchini. Lasi non, nelitum non ke abangke chubai alam ta ave, ajat ta ave. Nangtum chetrek relo. La pilo, non chetrek abangke. Re lake nelitum alongle, neli pai chevoi jui pu aling le nelitum laso alongle ichet bet ta iri bukji pu nelitum un-e. Athema laso dukan kedo pensi nelitum kethe keding, nelitum aphan neli pai dukan dochot pen lo nangkepacharli, nelitum aphan emek eno nangkethon. Lalo. Jengsi, hemai mana menfona, tapi ke pini, nangtum social media aphan, dak, nangkachehang, apor nangtum aphan, dak kevang, chehang pen nangtum aphan, suri suri akan nompa jadi lah. Lasi pini nelitum, nangtum aphan nangkehang nangkok, alam tiga na pehlo, kedamtang, Thangthang 28 arni patumi, Inut Binita Katharpi, osopi social media along KBT aphan lam kalili kalanglang kajuno alam kabok papanan pata alanglitum alongle si nelitum KBT atum kithi wa alam aputhak nelitum charjuno da. Kodok ave social media alongle, nelitum aphan nong nong kejo aputhak si pini nelitum ladak nangtum aphan social media aphan kepachiniji alam ke lapu henlo. Ya laso alongle, nelitum chithe, nelitum alongle kedo ave. Alanglitum si labangso nelitum alongle along encroachment mate nangkebar masi nangchikim det. Lasi dak nelitum ke 2013 pensi nelitum labangso alongle patta kelonglo. Nangli nelitum dak lake kesa patta lo, lapen ke lake miyadi patta lo. Lasi dak nelitum alongle ke 3 kotha, 3 bigha. 3 bigha, 3 kotha, 10 lusa. Alongle dak, nelitum ale pura alongle mejan men do lan do. Lasi laso aputhak alam abang, je alangli nelitum kosonsi nangkekhoi longle alam abang ke chinine dolo, ning do kelam, lasi nelitum social media aphan chehang nangkoklo, papanan nangkoklo. Alangli alongle ke dak avelo. Ahokpet ke. Aphrang dak, ha aphrang nangchikimdun do. Seta labang ke non, la four lane kevang masi pondetlo. Nelitum alongle ta dak, 12 foot ne kedunjuilo. Halaso 12 foot along selang nelitum alongle kedo. Kono lake nelitum ta puthek da lo abang, tovar pathi lo abang, government atum atovar pondetlo. Hala lam abang damai athengno ta theklong ke. Lam abang damai athengno ta dak, ihum humi adukan do. Akula do. Seta laso ahut, tovar kepathipo ajoksi ponrapdetlo. Alanglitum abang lapusonsi kamatha, halaso ahut pen ta joi joi joi, aning do pu abang nelitum matha dam ke lapu henlo. Ladak nelitum 2013 aningkan. Dak KBT atum, laso alongle along nelitum miyadi long-etlo, dak sorkar ahin pen teman nangpilo pu alam chinidet pen ke, laso alongle nangkechidun aphansi diho. Bangchet, bangchet, bangchet. Nelitum abatai batai ta chipulo na bang ready, bang ready. Seta last time ta dam bang juilo lake. Nangtum theklong dam ta. Ladak ta bang bor-idetlo. Nelitum kachebong chadang nelitum post chidun rokok do. Anpar ke kon. Anpar ke. Nelitum achinine dal angke bang rinoi, pu alam hedi ho. Seta non laso tovar do anda pita nangtum theklong ke asap belu. Alangtum alongle ke binong ka belu aphan kachikim cheng ahem adukan ke. Seta itum Karbi hiyan Karbi tangte Karbi. Pu alam along khei chinghon nangji, lapen itum amutum ata Karbi tangte Karbi. Rengdok pe rengdo nang seng isi, pu alam si to bang ta dukan si kachubilo ko Karbi akhei apot. La asap ke padona pusi itum pupedetlo. Seta tumi angkelang to hedak nangkachikim, post nangkachi-ik ke nelitum aphan nang-arju nangji apotlo. Athe laso alongle nangtum kachikim ahima anda. Laso along ta nelitum alongle nelitum apatta lang da. Nelitum hadak aphrang pillar do. Laso pillar ta natong ke hejong ne, nong ke avedetlo. Sari hima ta nelitum dak pillar do. Lasi laso alam ateng pen pulo tangte, si tumi abang ke, si atum theklong masi pulo, chikim setame, nelitum nangpupilo ta dak la bongkrok adung, tebok ong abang ke asap ke, pekang tha, nangtum theklong nong lang among te. Halaso anu jok abang ke kangrai pu. Aphrang ke dak ke tandang nelitum pusai ru pale khongai me. Tanong ke kakhongai ke dolo anu jok si keklup pu. Laso apotsi itum ke kipudut. Dak ke lele kimri walang bali. Laso alam chingki da chethan da aphi, pudun da aphi abang ke laso sopi abang ke, monit kipu laso Vinita Kathar pi abang ke social media along post lo. Oh, latum abang pangma longle nangkechidun atum longle pu. Lasi labang ke junu dak alam lo. Hal hai lem kan hal lo ke la kopine la Jangphong tan dun siki pusi pu. Ta dak ke phuning ding atum siki. Phuning ding non ta dolang. Tumi da che phuning atum siki pu lagi. Kolang tu abang duri kali lagi. Non la non kekim chok anta netum abang duri lo lagi. Netum apot ta arlo si nangkechikim lo. Ada tovar toklong. Tovar toklong lagi. Ta netum pupi to nangtum chikim to, tovar nangponpi de la pusi. Pusi kipu le. Ta lapuan ke nangtum nangpedar ra jeno. Puke kroi theng nangma pulo. Halaso kachipu pusi non social media along nangtum aphan kali kalang alam. Junu junu. Nangli kichi pu nangkipu ke KBT aphan ke chokdetlo. Athe KBT ke lake netum inut banghini bang kali. Karbi kurpho aphan si keklem kedam akam nangtum chini pu netum 2005 pen. Dak sodi chu do hai kehek netum batai batai netum hekdet. Lason chini netum khei atirim kangdu. Mane khei aphan aling do akam chini netum keklem asong binak lagi. Dak neli jongjong aphan kali. Alang neli jongjong aphan kali. Dak majok interest, self interest ave dak ke. Khei aphan. Karbi kurpho aphan. Karbi Anglong ta pachini nang, patheklong nang, padam nang pu. Laso aphan si netum ke kibi. Laso asong ke. Lasi alam abang ke dak. Hala suhut. Pen ni hala Biren Singh Engti si netum chini dam pen alang si nangpulo. Je laso alongle netum nangji. Song song pidi nangpidun pulo alang si. Joram, CM kedo ahut, lapen Ratan aphan pusi netum aphan laso alongle. Loge loge Miyadi poto nangpidunlo. Lasi la alam abang halo, dak alang netum ke ahokpei kenanglongdunlo alangtum aphrang kechikim ke lake tovar pon-etlo ke lake. Ta netum khei kachinghon pusi padun nang pulo. Ta non netum ke matha nangkok pu. Tumi chingki pudun da aphi. Phi atum kachedam atum abang alang lake nangtum theklong lo ke. Jo nong ke kachedam lo. Song song san atum abang kali kalang atum aphan nangkarbok alam atum chini dolang. Lasi nangtum pini social media aphan kachehang alam ke halo, nangtum kladak alam rat aphan pachini tha. Netum apot ta ke. Halo moda ni paklang hol halo ya. Lake alang netum ke apot ta ave, thang ta ave. Nangkechidun bori. Ta netum ta to Karbi an aphrang pada to kok pusi pusi. Dak abang ke ta asal ke pachikim nang dukan abang ke pu. Ta laso dukan kedo. Netum ras aphan nangkesiksak do. Arnam mandi aphan nangkesiksak do. Chethan lo de junu dak nang dak le dio. Ta ahok pachini ni nangkok pathe. Netum aphan nangkarbok ke dak. Ladak dukan lason chikim dak le portha sotha do. Atum kejor radio, netum dak chodam dak. Sela dak lason si kejor. Hor ok ta do. Ke la abang ke asal kachelangno dolo. Netum ta pupu le, hor ok kejor de ne, pupu ta pulo ta hor ok ta jor de. Pini netum abang nangji nangkoklo. Lasi dak mondir adung hor ok kejor ke. Dia, itum ke Karbi atum ke la bongkrok le arnam lo hem kulu pusi kachehok mati. Seta ke majok amani mana na ada mo bangun. KBT pu alam ke lake khei aphan pu alam si netum kamatha. Lasi pini laso alam abang nangtum social media aphan kepachini alam kan halo, laso alongle kethi che alang netum si nangkelut. Alam ke, alang si nangkethi julo. Kedor dilo la anta. Ahok pen alam ke. Ta netum abang ke, to, Karbi an pusi pen ruilam detlo, Assam ke pan. Atau na, ulo. Ta, tumi abang ke chokdetlo. Alangtum abang social media along pida abang ke. Chini ni pen ke kan melo. Pen, ya tum aphan pini thuna. Mondir ke abang atum isom soni nangji ne ne pusi dak nangchok atum hap ti oi bok pulo apai abang dei. Amatsi dak ingnilo, ma non apai abang ke avedetlo. Non abang ke asopi lo, lata abang hem kedun ta. Oh, abang hem dun-etlo lake. Lasi Vinita Kathar pi la non media nangpipi abang ke. Anke dak ukur jang abang si do bok. Navi pu. La abang ke lasi kedo do so dukan la apai. Kedotang adukan pen alangtum. Amat lasi laso Jangphong arong an si ako hem nangkekim. Dak an si nangkekimlo, amatsi nelitum chopulo la an ke nangbar-re rinot, ahem ta thepik, kekim ta. Amatsi dak an ke nangbar-re rinot pu nelitum chopulo, amat alangtum abang, nangtum ta kedolong ke, netum ta dolong nangji pusi laso nangpulo. Amatsi hapu an ponot, chingvailo, chingmo penson, chethanlo, chalo. Amat alangtum aphan ta hangam lo. Laso apai do, pulihai dolo, anke hala asopi dolo. Dak nangdun si chingki si, laso arni ta, suhi chikuri lo. Je laso an ke nangbar-ve lo pusi. Suhi chetok-etlo nelitum aphan. La non pulote lapu ke nanglitum alongle, hoilo, hapu ke nasu, mane highway lo. Highway lo. Laso dak alanglitum alongle, pini echet ason dum laso dak lo. Abi, abi. Abi. Choba abi. Tovar pon-det lake. Mane alanglitum alongle dosta, highway hala tovar government pon-det lo. Alongle pu, de dukan chuki hu, pucho ya, kota ave ya da ave mati. Kota ave. Nong sama mi chuki blok lo, masih lagi punang kong leta. La mera mai hai. Oh. La mera mai along athengno ta. Dukan humthom do ta. Oh. Lata patong pon la same lo. Same lo. Lata malan sivel lo. Sivel lo.